Ok, Minis, dernyen pwen ki mon le koz lo la, mon pe rod ou komanter swivan serten piblikasyon ki nou'n vwar dan serten zournal. Sa i enkli transfer later R1, alegasyon koripsyon kont ou, fer faver, parey in ganny mete dan sa bann piblikasyon, pour serten manm lafanmir. Ki ou komanter lo sa bann piblikasyon? Well, Michael, mon krwar prensipalman sa alegasyon, i vre ki letan mon ti Sekreter Prensipal Minister, mon ti egzekit en transfer. Savedir mon ti siny en transfer lo behalf Gouvernman, transfer en bout later lo mon frer pour R1. I annan rezon par deryer li. Mon krwar sa piblikasyon, sa propagann la in ganny fer pour rezon malis, pour rezon politik, pirman politik, political mileage, pour sey denigre mwan, denigre mon fanmir, denigre mon zanfan. E mwan, byensir, mon bezwen reakte. Tou aksyon i annan en reaksyon. E mon pou bezwen anmenn sa kes ankour akoz mwan, mon konnen Christian Lionnet, mon mars latet anler, mon konsyans i kler, e mon pa'n involve dan okenn ka koripsyon. Aktyelman, sa kes ki zot pe refer lo la, mon pa'n involve ladan dan okenn negosyasyon, dan okenn diskisyon ki'n ganny fer. Prensipalman, sel keksoz ki mon'n fer as Sekreter Prensipal Minister, se met mon sinyatir lo en transfer. Eski i normal pour annan sa bann transfer pour R1 pour later Gouvernman? Dan ki sirkonstans? I annan plizyer ka. Par egzanp, si ou annan en konpansasyon ki ou pe negosye avek en dimoun, ou annan en lesanz, par egzanp, ou pe fer ek en dimoun, ou annan en kes konpansasyon, par egzanp, kot en dimoun ti pe al fer en serten devlopman, in ganny permisyon, apre pour serten rezon, pour serten petisyon ki bann dimoun in fer, sa permisyon in ganny revoke, dimoun i annan drwa fer negosyasyon ek Gouvernman pour li kapab ganny serten konpansasyon. Condominium Perseverance, nou'n transfer later pour R1. I annan plizyer sirkonstans ki Gouvernman i kapab transfer en bout later pour en, ki nou apel en peppercorn rent. Akoz sak transfer later ou bezwen met en konsiderasyon. Ou pa kapab transfer en bout later si ou napa en konsiderasyon. Ler Minis Finans ti fer son diskour Bidze, i ti anons kreasyon en Komisyon Anti-Koripsyon. Ki mannyer ou, koman Minis, ou akeyir sa? Mon welcome sa. Mon krwar i neseser ki dimoun i accountable pour zot aksyon. E si dimoun i fer koripsyon, i devret accountable. Nou bezwen bouz an avan, annan en pei ki drwat, ki nou kapab maksimiz nou resours. Mon welcome any kreasyon okenn body pour vwar en pti pe bann keksoz ki arive. Dan mazorite ka ki dimoun i kriy koripsyon, i persepsyon. Konpran? I annan serten ka petet ki reel. Mon pa annan lenformasyon, me petet i annan serten ka ki reel. Me mazorite ka i persepsyon. So, mon welcome en etablisman en komisyon pour vwar koripsyon. Minis Christian Lionnet, Minis Litilizasyon Later ek Lakaz, mersi pour vin dan progranm pour reponn nou bann kestyon. Mersi, Michael. E sa i osi dernyen Minis